Prayer lo ba shi dunglim biang. Sala la sigi jak jak shi pa. Hi la ha kya ka ba bu bulim na ri ko na ri wa. Tuma no wa. Ki won di kiri shi isa line break ni se. Benediction shi wa ni line break ni se. Kiri na shi pa. Isa shi bulim ali wa. Ara shi ngale wa wa. Isa shi position mu shi wa le do. Ini ne South Korea sing lalu baca kali ya, isa cuma mandi lo, aja siwa. Marum. Chalo, chalo. Okay, okay. Chalo. Wow. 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 Never give up. Tüshe phalasudo manu. Oh. Off last. Ju lokhi bale, ju scripture passage ching tümü zala ne, shuhan ba, shaku han da ha ju kyung ba ne ju first lawa. Second ra ju second, third ra ju third, de. Ama zama de. Scripture ina thawa. 1 Corinthians chapter 3 verse 15 de thasho shaka je bula shi ni misha la chana sa lo. Ji de thasho. Lo wa le ji ching tumung wa na chuham ba wa de. A ni na ra tumu tuma. Please, please. Amükung isa na amükung mutsa. Tütüshe, isanü tümüsüki münchi hatürübo organize ki shole ki sho. Isa rukhüh, hatü münchi lude, yungsho amükung ching arübo akhurübo sungkheaknü, anikhüh, tümüki amükheak, yungsho bolungtsü amükheak, ju sungkheaknü aso, isanü mihtsürü mümükheak achih ki junü, ani nikhüh isa ju lümshang mungde, ro zukleang nü bu ju so. Hade shomukuma isa miki acha ba do. Asühde, yoro yoro miyamrü khülang kam do. Shaka isanü hade miki achi kaya nü. Amükung arübo ju khide adungdo khülang la de. Tümüsüki de sho. Haju münchi lukia isa alomi shi rangkem kütsung kyak lang. Tütüshe, luku shomukung ba le nü. Hade rü kim khülang chi. Kümbu yu so lo le nü. Tütü nü de isa. Yinmi ching lo bia, alan da ke yinmi ching lo bia. Yinmi ching lo bia. Yinmi ching. Rüpsa alon. Shesho yinmi ching lo bia, shesho modu ching lo bia. Yinmi ching. Rüpsa. Yinmi ching. Rüpsa shi yinmi ching lo bia. Yinmi ching. Ama ching lo bia. Ju thsamba atsü, juda ahori yang, tümü shong, ju ahori soki, khüntü soki, juda soki, thsamba atsü laki, amü ju atsü. Tütüshe isanü ju. Yangcho ching ahorcho, nüsamba atsü Thrünpuhnü jihkhi ju, nünü Thrünpuh kheak insult thsüde ahorcho, nümbah khap ching ajipbah. Ju tümü tümü küdale isanü küdang jipbah lümcho, mihtsürübo ahihkhinü, youth service amükung lachoki youth rübo ahihkhi, udu public ground ching, dosa ayo ground ching, football thsüde ahorcho, ching ahorcho. Isanü mükheahla, inü müthanü. And then, Thrünpuhnü mükheahla. Thrünpuhnü mükheahla. Nimung khülang a, chingkha yakchola, yungsho, chingkhu rangdung Thrünpuhnü biya lucholang, yungsho, yak yakbah le thumü thapü de bahsho kilang do. Nünü ishe lakshi story ke zü, chance müla, ashudo. Tümü singcho, nü mulong mümüthiba, Thrünpuhnü biya luchoji. Thrünpuhnü, khiro yaksho isa chang yubo nü thakhi nangde. Our life itself, isa yo rangdung amih julang, isa shana chihkhi yo alim khülang ching, isa shi competition khülang ching nangde langa. Yutumale tüsho sherünü jabale nü, wünü, mark chazoki line ching nü tuk tuk kyungchonü, arübo lang aküm khitba. Tünü, isa ching hap tuk jibrubo she, khire Jisu arü khülang ahihde müküm khitba lawado. Tümünü mulong dudo. Ire re sa kilim hata cho mulong dudo de. Mulong do sho. Nimung khülang a, nü mulong khi, nü mulong khide to khide do. Modu ching yakbah. Nü to nü mulong jang jing, sila long de. Song dungwa kem nimung ching, yinmi ching ba shi, modu ching ba. Yinmi ching. Alala nü khashi de zang, yinmi ching ba shi, modu ching ba. Yinmi ching. Isa rangdung shenü küm khicho? Jisu Khrista. Shenü küm khicho? Jisu Khrista. Nünü shejak incho? Jisu Khrista.